Bonzour mo bann frer, mo bann ser, Morisien, Morisienn. Mo espere zot tou bien e ki zot pe viv zot konfinnman prolonze avek serenite, avek lape, malgre inpe agasman petet, me kanmem avek sa pasians ki nou bizin ena e sa rezilians ki nou bizin ena pou kapav sorti vinker dan sa kriz la. Me nou kontign nou seminnman, nou kontign nou refleksion, e nou finn komanse par gete si Bondie ankor pe koz ar nou, Bondie pe apel nou pou ekout so lavwa azordi. E la nou antam enn nouvo tem, seki, eski Bondie, ki manier Bondie pe apel nou pou mars dan lamour? Me avan nou al pli lwin, kom dabitid, nou met nou an prezans de sa Bondie damour la e nou inplor so benediksion. Bondie nou Papa, to finn kre nou a ton imaz, to resanblans, to enn Bondie damour, to finn kre nou parski to kontan nou, to finn kre nou dan lamour, to finn kre nou pou ki nou mars dan lamour e ki nou partaz lamour, nou reyonn lamour otour de nou. Se parfwa tre difisil, me avek to lagras, avek to lankourazman, avek to prezans dan nou lavi, be tipa tipa nou kapav arive. Me antretan, nou demann twa, Segner, kontign beni nou, kontign devers to benediksion lor sak fami, lor sak personn ki pe ekout sa video la, lor sak fami ki pe viv an se moman le konfinnman, lor sak zanfan, sak paran. E avek to benediksion, nou kapav avanse avek pasians, avek pridans, ver enn rezolision total de sa kriz ki nou pe fer fas, donk le Covid-19. Il est vrai ki le konfinnman, li enn moman kot nou kapav santi nou agase, santi nou vreman inpasian, santi nou, kouma dir, mank enn tipe de tolerans anver se ki son otour de nou. Me nou konn bien osi ke to donn nou sa lokazion la osi pou refer nou relasion, pou reexaminn nou relasion, e sirtou nou relasion damour lezin avek lezot, lezin pou lezot. Alor, Segner, donn nou to lalimier pou nou kapav trouv kler dan ki mezir nou kapav afinn nou kapasite deme e ki sak zour nou kapav pran ladesizion pou kontan se ki son otour de nou, a komanse par lemanb nou prop fami. Amen. Alor, tre souvan, letan mo gagn lokazion pou al fer lames dan bann kolez, dan bann liniversite, ke swa an Amerik oubien ke swa Moris, oubien kan mo gagn lokazion pou al fer bann sesion enn tipe ayer, o Kanada, an Frans, etsetera, enn tipe partou, letan mo poz lakestion a sertenn personn, mo demann zot, "Be, ki to ete?" E laplipar ditan, ke zot reponn ki, "Bon, mwa, mo enn polisie, mwa, mo enn santer, mwa, mo enn artis, mwa, mo enn Morisien, mwa, mo enn Kanadien, etsetera, etsetera." Alor, kan ou poz lakestion, "Ki ou ete?", tre souvan, larepons ki mo gagne, zot pa dir mwa ki zot ete, me zot dir mwa ki zot fer, zot dir mwa ki zot profesion. E tre souvan, mo anvi dir zot koumsa, "Non, mo pa'nn demann twa ki to travay, mo pa'nn demann twa ki to profesion, mo pa'nn demann twa ki to lanbision, mo pa'nn demann twa kot to sorti, ki to nasionalite, ki to ras, etsetera. Mo'nn demann twa ki to ete." Alor, lakestion ki to ete, li enn kestion ki viz nou lidantite fondamantal. Kestion la, li pa demann ki nou dekrir noumem, li pa demann enn deskripsion de noumem. Kestion la, li demann nou revel nou lidantite, nou lidantite fondamantal. E nou lidantite fondamantal, se ki nou enn bann kreatir de Die. Alor, ki mo ete? Ki to ete? To enn zanfan Bondie. Ki mo ete? Mo enn zanfan Bondie, ki finn kree a limaz e a laresanblans de Die par amour. Alor, enn zafer ki nou bizin realize, se ki mo finn kree dan lamour. Setadir, se akoz so lamour pou mwa ki Bondie finn kree mwa. Dan enn sans, Bondie finn kontan mwa avan mem ki li kree mwa. Se lamour Bondie ki presed mo nesans. E se sa lamour Bondie la ki pous li pou kree mwa. Donk, mo la parski Bondie finn kontan mwa an premie. Li kontan mwa, e akoz sa lamour ki ena pou mwa la, li finn kree mwa. Alor, si kouma dir nou ena enn problem konpran sa, nou get enn tipe dan nou lavi de toulezour. Nou get enn koup. Enn koup, zot zwenn, pe inport ki kote zot inn zwenn, dan enn fancy fair, dan enn maryaz, dan enn batem, pe inport, oubien kikenn finn aranz sa, finn fer enn laranzman pou zot zwenn. Zot kapav mem finn zwenn lor Facebook, lor internet, etsetera. Me apre, zot deside, zot devlop enn relasion damitie, lamitie vinn lamour, lamour pous zot mintnan pou dir koumsa, nou pa kapav kontign viv nou lavi lor Facebook oubien lor internet, anou marye, zot marye. Donk, lamour amenn zot pou soud zot lavi ansam, pou pran sa desizion, pou partaz zot lavi e pou vinn dir, mo pou kontan twa, mo pou viv ar twa, ziska seki lamor separ nou. Sa se lamour, ok, ki fer zot fer sa. Apre, ena enn zanfan, zot fer enn zanfan. E letan zot inn fer sa zanfan la, letan nou get sa lamour ki pe partaze, papa, mama pe partaz ek sa zanfan la, lamour ki sa mama la ena pou sa piti la, lamour ki papa la ena pou sa piti la, kouma dir koze, papa la finn gate ek zanfan la, mama la finn gate ek zanfan la, personn pa pe kapav san pas piti la, nou poz nou lakestion, me sa piti la, eski letan li finn ne, lerla ki bann la finn kontan li? Kan nou asize, nou reflesi bien. Se sa lamour ki zot ena pou sa zanfan la ki fer zot fer zanfan la. Zanfan la pa ti kone. Zanfan la, zot mem pa ti kone, sepa zanfan la pou nwar, pou blan, pou rouz, pou zonn, zanfan la pou an bonn sante ou andikape, zanfan la pou vinn enn vakabon oubien pou vinn enn gran zeni, le sauveur du monde. Zot napa kone sa. Zot pa kone, si pa zanfan la pou enn tifi oubien garson. Zot deside pou fer zanfan la parski zot inn kontan sa zanfan la avan mem ki li finn ne, avan mem ki zot finn fer li. E se sa lamour ki ena dan zot la, ki fer zot, ki pous zot pou ale pou fer sa zanfan la. Donk, zot inn kontan zanfan la avan mem ki zanfan la finn ne. E se pou sa ki letan zanfan la finn ne, pe inport ki ete, tifi oubien garson, si pa li andikape oubien li an bonn sante, si pa li gran, li meg, li long, etsetera, etsetera, pe inport, e zot pa mem kone ki piti la pou devini apre. Si pa li pou vinn dokter, si pa li pou vinn infirmie, si pa li pou vinn artis, zot pe kontan piti la, parski zot inn koumans kontan zanfan la avan mem ki zot fer zanfan la, e se sa lamour ki zot ena pou zanfan la ki fer zot fer zanfan la. Lamour. E tre souvan, ena bann paran, letan zot pe gagn enn ti problem avek zot zanfan, enn konfli pe leve, ou pou gagn bann zanfan ki fer bann remark, ki poz lakestion, "Me mo pa'nn dimann twa met mwa lor later, kifer to'nn met mwa lor sa later la? Mo pa'nn dimann twa met mwa lor later, mwa." E bann paran, zot santi zot dezanpare, zot santi zot ofanse, parski zot pe panse tou seki zot inn fer pou sa zanfan la, azordi zot gagn bann koze koumsa, zanfan la napa rekonesan, zanfan la li ingra, e zot santi zot vremem dezanpare. Alor, mwa, larepons se sinp. Kan enn zanfan poz lakestion so paran, "Me kifer to'nn met mwa lor sa later la?" E tre souvan, se pa sinpleman "Kifer to'nn met mwa lor sa later la?" Ena pou dir li avek enn laraz, "Kifer to finn fou mwa lor sa later la? Mo pa'nn dimann pou ne, mwa. Kifer to'nn fou mwa lor sa later la?" Alor, larepons li sinp. Pena gran, gran refleksion filozofik pou al fer lor la. Pena 5000 repons a sa. Ena zis enn sel. Mo'nn met twa lor sa later la, mo'nn fer twa, parski mo kontan twa. Si mo pa ti kontan twa, mo pa ti pou fer twa. Mo'nn kontan twa avan mem ki mo'nn met twa lor later. E sa lamour la, li pa pou fini, e se parski mo ankor touzour kontan twa ki mo pe koz koumsa avek twa. E zame mo pou aret kontan twa. To kapav dir seki to panse, me mo finn kontan twa dabor, mo finn met twa lor later pou kontign kontan twa ziska lafin mo zour. Se lasel repons, e se lavre, lotantik repons, parski ou pa pe invant nanye. Se exakteman larezon ki fer zanfan la ou finn met li lor later, e zanfan la bizin konpran sa, bizin konn sa. Parski si enn zour limem li pou vinn gran, li pou marye, li pou met so zanfan omond, parski li kontan so zanfan avan mem ki zanfan la ne. Donk, se pou sa ki mo dir, avan mem ki Bondie kre mwa, li finn kontan mwa. Li finn kontan mwa dabor, apre li finn kre mwa. Li finn kontan nou dabor, apre li finn kre nou. E pa ninport ki manier. Kre nou à son image et à sa ressemblance. E kan nou dir à son image, à sa ressemblance, ki nou vle dir, Bondie se lamour. Dieu est amour, Saint Jean dir sa. Kan nou koz limaz de Dieu, kan nou koz la ressemblance de Dieu, nou pe dir li, nou resanble e nou dan limaz de lamour. Ou get mwa, ou get ninport kisannla otour de ou ki ou krwar Bondie finn kree li à son image et à sa ressemblance, ou bizin trouv limaz de lamour e la ressemblance de lamour. Sa ki nou trouve. Alor, ki mo ete? Wi, mo enn profeser, sa se mo travay. Mo enn pret, sa se mo vokasion. Mo enn Morisien, sa se mo nasionalite. Me fondamantalman, ki mo lidantite? Mo lidantite, se ki mo enn zanfan Bondie, aimé par Dieu, créé dans l'amour de Dieu, e kree pou mars dan so lamour, kree pou viv so lamour, kree pou et amour pour les uns et pour les autres. Parey kouma li, li amour pou mwa. Ala fondamantalman seki nou ete. Napa okenn laont. Apre lerla, kan finn fini dir sa, be, mo enn zanfan Bondie ki travay kom profeser, mo enn zanfan Bondie ki travay kom medsin, mo enn zanfan Bondie ki enn avoka, mo enn zanfan Bondie ki enn labourer, mo enn zanfan Bondie ki enn ebouer. Mo enn zanfan Bondie ki pe ramas salte toule gramatin, 5 er dimatin, pe leve, pou vinn tir salte dan ou lakour, pou vinn tir ou poubel, pe ramas ou poubel pou al zete. Mo enn zanfan Bondie ki pe viv lor sime, napena enn twa lor mo latet. Mo enn zanfan Bondie SDF. Mo enn zanfan Bondie droge. Mo enn zanfan Bondie malad avek Covid-19. Mo enn zanfan Bondie ki pe travay pou tir dimoun dan sa kontaminasion de Covid-19 la. Alor, mo metie se dokter, mo metie se infirmie, mo metie se polisie, mo metie se ebouer, me mo enn zanfan Bondie, kree à son image et à sa ressemblance, kree dan lamour, mo enn imaz e enn resanblans de lamour. La kot mo ete. Ti ena enn boug ki enn zour pe rod travay, alor li trouv enn lanons ki ena enn konpagni ki pe rod enn pion pou vini, pou vinn netway biro, balye biro e dan samdi fer gran netwayaz, hein, dan biro. Letan li aplay, bann la dir li koumsa, korek, to'nn gagn diob la, be, nou fer twa kone kan to pou bizin rantre, konbien to pe gagne. Fer mwa gagn to email adres, lerla nou avoy tou sa bann linformasion la. Be, koumsa, be, mo pena email adres. Be, to pena internet? Non, mo pena ni email adres, mo pena ni internet. Li dir, be, si, kouma dir, to pena internet, to pena email adres, be, kot to krwar sa pa brans twa? Ale, al rod enn lot job par la. Alor li sorti, li ale, li ti pe dezespere, desi. Dan so pos, li ena zis 10 dolar. Li pas kot enn sipermarse, li dir 10 dolar ki mo fer. Li ale, li aste 10 dolar pomdamour. Apre, li pran bann pomdamour la, li amenn kot li, li separ bann pomdamour la an ti pake. Apre, li ale, li pas lakaz par lakaz, li al vann pomdamour la. E biensir, so 10 dolar vinn 20 dolar. Ek so 20 dolar, li reaste pomdamour, li repas lakaz par lakaz, li vande. So 10 dolar vinn 20 dolar, 20 dolar vinn 80 dolar, 80 dolar vinn 200 dolar, etsetera, etsetera. E la, li koumans monte, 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 vann bann ti pomdamour, vann bann lezot zafer, e vann bann ti legim koumsa. Epi, finalman, so konpagni koumans grandi, li koumans gagn dimoun, li koumans anplwaye, li ale pe monte, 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 ziska lan dernie, li vinn le pli gran distribiter de legim ki ena dan le pei. Enn zour, li kalkile, li dir koumsa, be, mo ena tou sa la, petet ki li bon si, kouma dir, mo ale, mo al rod enn polis dasirans, mo ale, mo al asir tou mo konpagni, epi tou sa bann dimoun ki finn ed mwa ariv kot mo ete la. Be, mo asir zot, mo asir zot bann zanfan, koumsa zot zanfan ena sa garanti ki, mem apre ki zot paran finn ale, be, zot tou asire. E an mem tan, so travay finn fer, li fer boukou dev filantropik. Li finn ouver bann lakres par isi, li finn fer bann donasion dan bann lekol, dan bann lopital, dan bann klinik. Li finn vinn enn gran, gran boug. Alor, li al dan enn konpagni dasirans e le chief manager akey li, dir li koumsa, be, ok, be, nou dres tou sa bann papie la, nou fer tou bann zafer. Apre, demann li, be, donn mwa ou ladres email, mo ava anvway ou tou bann kontra ki bizin signe, tou bann papie, lerla ou ava lir li, ou gagn ou avoka pou lir li, epi la nou kapav fer bann signatir. Li dir koumsa, be, mo pena adres email. Ou pena adres email? Pena internet? Non. Mo pena ni adres email, ni internet. Dir koumsa, ou kone? Ou kone la kot ou inn arive la, be si ou ti ena email avek internet, ou kone kot ou ti kapav arive la, ki ou ti kapav devini la. Bien wi, si mo ti ena ladres email, si mo ti ena internet, mo ti pou enn pion dan enn biro. Apre, nou ti ena linogirasion enn klinik ki sa boug la finn ouver pou sov bann dimoun, pou ed bann dimoun pov dan sa landrwa kot li ti reste la. E zournalis vini poz enn kestion, dir koumsa, "Be, misie intel, ou finn dan legim, apre ou finn rant dan bann sipermarse, apre dan biznes sipermarse, apre ou finn koumans mintnan ouver bann lekol, ou finn fer mintnan enn klinik pou ed bann dimoun, me anfet, ki ou ete?" Dir koumsa, "Be mwa, mo enn kretien." "Wi, me ou enn kretien, me ou enn biznesmenn, ou osi enn filantropis, etsetera." Dir, "Wi. Kretien, sa se mo lidantite sa. E sa se mo full time job sa. Sa bann lezot la, sa mo fer sa, demin, tir sa ar mwa. Mo fini mwa." Si kouma dir se sa ki mo konte. Si kouma dir se mo biznes, mo biznes krash. Mo fini antan ki biznesmenn. Me antan ki kretien, zame. Mo full time job, se lamour, se kontan mo prosin. Se fer tou, se sakrifie mwa pou mo prosin. Leres, sa se bann akote. Alor, se sa lakestion ki nou poz nou, hein, lakestion ki nou poz nou. Et zanfan Bondie, e sirtou nou ki apele a et kretien, nou full time job se kwa? Nou full time job se kontan nou prosin. Parski Lekris limem li dir, Lekris limem dir, "Ala ki manier nou pou rekonet ki zot bann kretien, par lamour ki zot ena pou lezin e pou lezot." Sa se nou full time job. Sa se nou lidantite fondamantal. Kontan lezot, pena pli gran lamour ki kan nou pare pou donn nou lavi pou lezot. Se sa ki dekrir nou. Se sa ki donn nou lidantite. Nou biznes, li kapav krash, e kan li krash, si kouma dir nou defini nou par nou biznes, nou tase, nou fini. Si kouma dir mo enn artis, se mo lar ki definir mwa, mo enn gran pint, mo enn gran danser, mo enn gran santer, si mo enn gran sportif, si kouma dir mo definir mwa par sa, lezour kot mo nepli kapav pinn, kot mo nepli ena lavwa pou sante, kot mo nepli kapav danse, se sa ki definir mwa, sa mo lidantite, mo fini. Lezour ki mo nepli kapav pratik sa spor la parski finn ena enn andikap fizik ki finn arive oubien enn andikap mantal ki finn ariv mwa, se sa ki definir mwa, sa mo lidantite, mo fini. Mo fini. Par contre, être enfant de Dieu, être chrétien, c'est-à-dire être capable d'aimer, être appelé à faire un full-time job, aimer son prochain, priye pou bann ki persekit nou, kontan nou lennmi, lamour, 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 sa zame pou fini sa. Mo kapav andikape, mo kapav perdi mo lebra, perdi mo lipie, perdi mo lizie, perdi tou seki mo ena, fizikman, materielman, me lamour ki definir mwa kom kretien, sa zame pou fini. Alor donk, ki nou ete, ki nou lidantite fondamantal li ete, nou enn bann zanfan Bondie. Nou kree a son imaz, a sa resanblans. Nou ranpli ek so lamour e li invit nou pou viv sa lamour la lezin avek lezot. E antan ki kretien, se sa nou vokasion. Kontan noumem, kontan Bondie, kontan nou prosin, kontan nou lennmi. Donk, nou vokasion kretienn, se enn vokasion damour, se inkarn lamour. Alor, demin, nou a kontigne, nou a get enn kou, be, ki kalite lamour Bondie pe invit nou pou viv, pou inkarne, pou manifeste, la kot nou ete. Ki Bondie beni zot, ki li gard zot dan so lebra, ki so prezans reyonn dan zot, ki so regar touzour li fixe lor zot e li akonpagn zot, sirtou an se tan de konfinnman prolonze, e ki li beni zot dan zot zanfan, dan zot fami, e ki li donn zot lape. Amen. To lamour gran, to'nn kre mwa kouma twa. To lamour gran, to lavi li dan mwa. To lamour gran, To parle mo maler, to lamour gran, to soulaz mo mizer. To finn dir nou, Segner, ki pli gran lamour ete, kan nou napa ezite. Pou nou mor, pou nou frer, ser, tonn montre nou, Segner, ki tonn viv sa lamour la. Kar enn zour, lor enn kalver, tonn aksepte pou mor pou mwa. To lamour gran, tonn kre mwa kouma twa. To lamour gran, to lavi li dan mwa. To lamour gran, to parle mo maler. To lamour gran, to soulaz mo mizer. To dimann nou, Segner, pou kontan nou prosin. Kot nou ale, fer dibien, sa to lalwa dan nou leker. Kouma Bondie Papa ena enn gran lamour pou twa, to lamour pare pou mwa, si mo gard to nouvo lalwa. To lamour gran, tonn kre mwa kouma twa. To lamour gran, lavi li dan mwa. To lamour gran, to parle mo maler. To lamour gran, to soulaz mo mizer. Pa mwa ki'nn swazir twa, wi, se twa ki'nn swazir mwa. Seki Bondie Papa donn twa, to finn vinn partaz ar mwa. Tonn pran mo lesklavaz pou to donn mwa to lamitie. Aster donn mwa kouraz, santi to lamour kot mo ale. To lamour gran, tonn kre mwa kouma twa. To lamour gran, to lavi li dan mwa. To lamour gran, to parle mo maler. To lamour gran, to soulaz mo mizer. To lamour gran. Wi. To lamour gran. To lamour gran. To lamour gran. To lamour gran. Wi. To lamour gran. To lamour gran.